سنسیز بیر گونوموز اولماسین. ساغ اول. الله سنی بیزیم اوستوموزدن اسکیک ائله‌مه‌سین. ساغ اول. اریم یوخدور، باری، باری. ائله سن منیم اریم عوضینده. ساغ اول. نه اولار، ساغ اول. 50 یاشیم وار دا، دینلن منه. من سندن هئچ نه ایسته‌میرم، منه ائله بیر پوللو بیر کیشی تاپ. هئچ نه ایسته‌میرم، باخ، پوللو کیشی. یاخشی، یاخشی، تاپارام. سونرا گئدیرلر، منه دئییرلر، کیشی، پول وار، هئچ کیشی یوخدور. الله کؤمک اولسون. ساغ اول، ساغ اول. سلام ببشی، تلفن. بوی، بو کیمله دانیشیر؟ من ده وارام دا. منیم جوجه‌م نئینیردی؟ جیک، جیک، جیک. بوی، سؤز ائله‌یه بیله‌سن بو. نه یئییبدی منیم عشقیم؟ ای وای، به من سنه قوربان اولوم. به من ببشی، ناهارین مثلا آز قالسا قارنییه، آجیندان اؤلسه، به من ببشی کیم اولار؟ کسه‌جه‌یم سنی، گؤر. هه، بس به من سنی چوخ، چوخ، چوخ سئویرم. بس سن بیلمیرسن کی، سنین آغاسی، سنین آغان سنه خاطیر دونیانی اوتا چکر. وای، دای اوزون گئتدی، نه ائله‌یه‌سن سن؟ های، اونون دانیشدیغینین نئچه یاشی وار؟ 24. به نه 4 یاشینداکی قودوق کیمی دیندیریرسن؟ دانیشماغیمیزین مودلی اؤزودور. های الله، من دئیردیم، بو اوغلان دوغموشام، کیشی دوغموشام. پوی، زوابا سنی. هئچ بوراجان اؤز ننه‌وه او جور اورکدن قوربان اولوم، قادالیم دئییبسن؟ سویو بوش کیشینین، سویو بوش اوغلانلار دای. ما. زهری مارمانین دتما. بیزه آنجاق یئتیشنده ائله ما. هله دونیانی اوتا چکه‌جک. سن اوّل بو تومانی چک اوسته، اوندان سونرا. قاپی باغلا. بو قاپی دا ایندن بئله هئچ وعده باغلانمایاجاق. بیلدین؟ آه بی، نه ضربه بو، نمنه‌دیر؟ تیمساح. یو، آغاجدیر. گئنه آغاجدیر، کور گده، تیمساحدیر، جاناواردیر، باخ بیر. آه، گؤردون؟ یو، یئنه دئییرم، آغاجدیر. گئنه آغاجدیر، کور کؤپک اوغلو، آه! آغاجدیر. گئنه آغاجدیر، ای وای، ای وای، الله هئچ کسی کاسیب و بی‌سواد ائله‌مه‌سین. باخ، بیر سو تؤکدوم اوستونه. آه، گل ثابت ائله‌یم به. گؤردون؟ تیمساحدیر، گئنه تیمساحدیر. آه! هه، دوز دئییر. تیمساحدیر. گئنه تیمساح، آغاجدیر، گیج. زندگیده هئچ واخت سعی ائله‌مه‌ییز بیر نه‌بیر زادی ثابت ائله‌یه‌سیز. زامان اؤزو هر زادی ثابت ائلر. دوبلور وان. آرواد، بیر چای گتیر، گئدیم دوکانا. بیی، یاناسان کیشی. گؤیدن اوت یاغیر، بو ایستیده نه چایی؟ شؤهره اولسون، یوخا چیخیب، ائوینده کولر زاد دا یوخدور. جهنم اوتوندان ایستی دئییل کی. نه اولاجاق، عادت ائلرسن. های الله! آخی باخ گؤر، جهنم اهلی سنسن، من. گونومو قارا ائله‌ییبسن. کولر ایسته‌ین وار سندن؟ باری بیر یئلپیک آلماییبسان، قاردونلا اؤزومو یئلله‌ییرم. آرواد، منی یولا وئر، دای بسدیر. یولا وئره‌جه‌یم، هه، هامینا قاتار یولونو. سن بیر راه‌حل اول منده. قیاس، استغفرالله. اوزون گئدیرسن ها؟ ها کیشی، باخ، ائ، اوزون گئدن سنسن یا. دئییر کی، قیزیل باهالاشیب. کبینیمی قویام اجرایه، دوز تتایا یاندیر. هه، ائ، سنین دده‌ن سنی منه بیر تای یئرآلما، بیر تای سوغانا وئریب، ائ، ائله کبینین ده اودور. اوچ سری بوشو، بوشو دئیه‌رم، آرواد، سن اؤلمه‌یه‌سن، نامحرم اولارسان منه. ایکیسینی ده دئدیم، ائله ائله‌مه اوچومونجوسونو دئیم. قوی گؤره ها کی، دئییرلر، سنه اجازه‌نی وئره‌جم. من سندن روحی بوشانمیشام، تکریم اوچومونجوسو. باخ، اؤزوم اؤز جاوانلیغیما باخیرام، تامام شئی. نه‌یمیشم من؟ من نه‌یمیشم؟ آی الله، حوصله‌ن اولاندا یارادیبسان ها منی، یا. ولی غضبین توتاندا منی اره وئردین ها، آی الله، بو یادیندا قالسین. گؤر نه‌یمیشم من؟ آی اللهیم، جان اللهیم، من سنه قوربان اللهیم. نه یارادیبسان، نه یارادیبسان؟ الو، سلام، شهلا، نه وار باجی؟ سنه قوربان، قیزا هئچ زاد. اوتورموشام اؤزوم اؤز عکسلریمه باخیرام، اؤزوم اؤز پاخیللیغیمی چکیرم. قیزا ایندی بیلیم منیم نه قدر دوشمنیم وار ایمیش. من نه‌یمیشم، نه جور جاوان ایمیشم؟ قیزا باخیرام عکسلریمه، ادب منده، گؤزللیک منده، ائلدارلیق منده. ائلده منه تای هانی؟ شهلا، شاعر بونو من کیمی قیزلارا دئییب ها. قیزا دئیم منیم جانیمدا سووا باخ ها او واخت ها. گؤرردین ننه‌سی اؤلموش، 10 دقیقه ناهارا قالمیش، 20 نفری گتیردی ناهارا. بیر قازان خوره بیشیرردیم، دوگو، خوروش، دای هر نه، هر نه الیمدن گله. 10 دقیقه‌یه من 20 نفرین خوره‌یینی بیشیرردیم. قیزا گؤر من نه‌یمیشم، ائ؟ هه. دئییر: «قیزا، روبوم یاندی، پامادور روبی قویموشام. قال گئدیم گؤروم، هله سنه زنگ وورورام.» بیر گون بیر مدرسه‌ده عکس لازیم اولور. مدیر بیر دنه عکاسلا دانیشیر، عکسین بیرین 3000 تومنه. گلیر معلمه دئییر: «اوشاقلارا دئ، هر عکسه 4000 گتیرسینلر.» معلم ده گلیر اوشاقلارا دئییر: «هر عکسه 5000 تومن گتیرین.» اوشاقلار دا گئدیر ائوه، ننه‌لرینه دئییرلر مدرسه هر عکسه 6000 تومن ایسته‌ییر. ننه ده آخشام کیشی‌یه دئییر: «مدرسه هر عکسه 7000 تومن ایسته‌ییر.» بیلدینیز دای نه ایسته‌ییرم دئیم؟ ایرانین مدیریتینه اوخشاییر، باخ، بو چوخ یوخ. یعنی، مثلا بیر دنه 100 میلیونلوق زاددانی چیخاردیرلار 500 میلیونا. مملکت ده، سؤزوم اؤلوم، دزدآباددیر، باخ. هامی دیبدن اوغرو. قادیریم، تال آللاهین آدی و یادی ایله سلام عرض ائدیرم سیز عزیز گؤرنلرین خدمتینه. ترجمه‌ی اشعارین اول قسمتی ایله سیزلرین خدمتینیزده‌ییک. موسیو بوبولو، انگلستان کشوریندن بیر دنه بؤیوک، ارزشلی و دیرلی شاعیر کی، بورا کی موفق اولوبدور. کتاب‌های چاستان‌نامه، چاستان‌ها چه بودن و چه کردن و چاستان‌ها فریاد نمی‌زنندی، بئش دیلده اؤز آدینا ثبت ائله‌یه. برنامه‌نین واختینی توتمایاق، موسیودان خواهش ائدیرم بیر گؤزل شعرله مجلسیمیزه نور علی نور ائله‌یه. Monsieur, please reading. Hello, hello، سلام، سلام، سلام. به به! شاعر نه گؤزل بویورور. سلام اولسون سیزین شوکتینیزه، ائلینیزه. فاتی چا چو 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 چو. هه؟ فا چا چو چو چو. گده نئجه؟ یعنی چون چان چون. موسیو، کمرپایین نو، اینجا ایران کمربالا، yes. Yes, yes. بابا، yes. سنین yes دئمه‌یین دئییل کی، صاباحلارین فتا وار، صاباحلارین آی حبیب‌زاده وار. من I am جواب بو، حبیب‌زاده. Yes, yes, sir, yes, sir. Yes, sir. Yes, yes. سلام اولسون سیزین شوکتینیزه، ائلینیزه. منیم بارماغیم گیرسین سیزین گؤزونوزه. Yes. Yes. چو چو چو. به به، ان‌شاءالله کی، بو یاخشی شئیدیر. گؤیده اوچان قازدیر. قا، قا، قا. قانادلاری بازدیر. تو سن چون چون. موسیو، مغزیه‌ن گئچمیر، قالمیسان نو کمرپایین. Yes, yes, yes. و مندن نییه؟ Yes, sir, yes, sir, yes, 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 yes. بویورورلار کی، گؤیده اوچان قازدیر، قانادلاری بازدیر. منیم بیر دنه قادام آلیبدی، بو گون کئفیم سازدیر. Reading، بالا کؤپک اولور، reading. آغا، آغا، آغا. آغ آلمانی سویارلار. فنک. میز اوستونه قویارلار. فنک، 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 فنک. به من نئینیم؟ I am نئینیم؟ I am go. Go. Go, go. نمنه go؟ Go. یا دا I am transfer، no ترجمه. Go. مثبت 18. Go, go, go. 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 آغ آلمانی سویارلار، میز اوستونه قویارلار. منیم کیمین مترجمین داغ باشیندا قاداسینی آلارلار. Yes, sir. Yes, sir. عزیزلر، جانلار، اول قسمت بوردا قوتولور. من بونو تشکیل، no، اوشاغا سلام اینجا. No. گئده، no، گئده، no، نه اولور بو؟ No, sir. No. What, what? No, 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 no. کت ائله. No, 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 no. زن باید ماساژ فیلیپینی بلد باشه. زن باید میوه پوست بگیره، بذاره دهن آقاش و بگه: «گوشت بشه به تنتون، سایه‌تون بالا سرم.» زن باید وقتی نصف شب صدا خر و پف آقاشونو شنید، دستاشو بیاره بالا، بگه رو به آسمون، بگه: «خدایا شکرت، سایه آقامون بالا سرمونه.» زن باید همیشه دو رکعت نماز شکر واسه سایهٔ سرش بخونه. زن باید جوراب آقاشو به موهاش ببنده تا همیشه بوی آقاشو همراهش باشه. زن باید شوهرشو آقامون صدا بده، نه جوجو موجو. زن باید وقتی سوسک می‌بینه بپره تو بغل آقاشون و هی ماچش کنه. آقاشون هم بگه: «نترس عزیزم.» زن باید ماهی یه قالی ببافه. زن باید ترشی بندازه، رب گوجه درست کنه، ماست و پنیر، نونم بپزه. و اما مرد، و مرد باید همچین زنی رو تو خواب ببینه. سلام، آخشامینیز خئیر، کئف احوال، نه ائلیسیز؟ بایدنه رأی وئرنلر، نه اولدو؟ ماشینیز اوچ اولدو، بیر دنه ایدی اوچ اولدو. هه، اده، سیزه من دئدیم دا، اینان، هئچ زاد تغییر تاپمایاجاق، ائله بودور، ائله بودور. ائله بیلیرسیز، من یالاندان قصیده دئدیم؟ بالام جانی ائله بو اولاجاق، باخ، منده نه وار ایدی، بوندا دا اولاجاق. گئنه منده انصاف وار ایدی، بو بیجدی لا. هه، گؤررسینیز. باشینیزا ایت اویونو گله‌جک. دئیه بیلیرسینیز، الله آدامین اؤزونه وئرسین، بوشدا. سیزدن منه رأی وئرن چیخمادی. ائله بایدنی تحمل ائله‌یین. ائله گلدیم، داریخمیشدیم، بو خبری وئرم، اوندان گئدم. گؤروم نه اولدو؟ نه ائله‌دوز؟ نه آغاردوز؟ نه سیندیردوز؟ نه داغیتدوز؟ خداحافظ. اوخوما، اوخوما، سسین پیسدی، آی قارقا، اوخوما. ائشیتمیرسن، ائشیتمیرسن. سنه دئییم اوخوما، قوی ضبط اوخوسون. قارقا! سسیندن زالا گلمیشم سنین. الله سنه ظلم ائله‌سین، گئده، الله سنه ظلم ائله‌سین. باش بئینیمی تؤکدو یا، یاناسان بو قارقا بوغاز گئدر سهمه یا. هده قوجالیق واختیمدا منی نییه سینسیدیرسن آخی؟ الله سنه ظلم ائله‌سین. آبا، ده‌دون جانی، ننون جانی، موسیقی عالمینه ظلم ائله‌ییرسن، سن اوخوما. اوتور، اوتور. اوتور. اوتوردوم. من سنی ایندی عائله‌میزدن تانیش ائدیم. ائله. باخ، بو منم. نلبکی. آها. نلبکی یاشار دئیه بیلرسن. نلبکی یاشار. بو دا نلبکی سنسن. یاشار. چاشقا کؤنول. چاشقا کؤنول. دوزدور؟ چاشقا دا سنسن. آها. گؤزله. باخ. بو دا سنین ماماندی، خیرانسا. هه، بس سنین مامان نه‌دیر؟ منیم مامام، دئییرسن، سالفئتکا. منیم مامام سالفئتکا. آها. گؤرورسن؟ باخ، دئمه‌لی، ایندی ایضاح ائله‌ییرم ها، نییه دئمیشم. بو بوش-بوشونا دئییل. هه، ایضاح ائله ده، ایضاحات وئر. مندلئیئوین جدولی کیمی بیر شئی. هه ده، ایضاحات وئر. باخ، هه. سنین مامان سنی دولدورور. گؤرورسن، دولدورور. هه؟ سن ده ناغاریسان، دولور، داشیرسان من یئتیمین اوستونه.